Prima che fó sö öna sonada cosé. Sì. Pronti? Pronti. No, sì. Chèsta ché gh'éra mia ol tìtol, chèsta che te sunàet? Eh? A gh'éra mia ol tìtol, chèsta ché? Chèsta ché l'è "O Dio di", l'è de césa chèsta. "O Dio di clemenza, o Dio Salvatore". Roba già, no? Invece chèla de prima gh'éra mia ol tìtol. Chèla che l'à facc sö prima, chèla che tra... Chèla che l'à facc sö prima l'è öna che la fà sö i campanèi, insoma. I sunàa de legrèssa quando i fà i batèsem. No, ma chèsta l'è ol tìtol de la cansù. Ah. Chèla mète lü. Mète lü. E cosa la pò mai, cosa la mia tata. Anche chèsta ché l'è öna cansù. Eh? L'è mia öna cansù chèsta? Si chiamava come? Cara, in che guerra? "Cara Agnese, ti lascio nel pianto, per i confini mi tocca partire. Ti raccomando i miei figli, che io", insomma. Oh, fermo. Che vada via. Ma per ü pó la forse brava, via mia, me fai saltà. Perché me ne... Quando ét cominciàt a sunà? Mé ó cominciàt dopo che sére soldàt. Sunàe prima, eh. Ah, sunàa no prima? Sunàe, continuo, me à piasìt la müsica, ma in urganèt i söcéra indà, chèl là. Però m'à insegnàt. Ah, sì, i campane à cominciàt dopo soldàt. I campane. Eh, cominciàt dopo soldàt. E sunàe la robotina, caghe. Sunàe ol mandolì, basta, mia. Dopo mète l'orchestra, girami. Mia che domà la quacca al sö ol campanèl. E fà sèmper, sèmper öna di dópie, ol campanèl si sbaglia mai, e via. Öna ólta nissü, insoma, mamma mia. Chèsta l'éra öna cansù anche chèsta. Tedesca? L'éra mia öna, l'éra mia öna cansù chèsta ché? Sé, öna cansù. Però mica conoscete. Insomma, "Giovanotti tutti quanti, castigherete, di presto moglie prendete." Ah, quella. "La vostra moglie, io mi